Ja, war schön. Ja, ja, Kinder, viel Spaß gehabt. Ah, schön. Wolltest du sagen, wie schön das hier war? Ja, das war gut. Okay. Tschüssi.